ຕອນນີ້ມາຮອດວັດແລ້ວເດີ. ຫົວຄ່ຳກະແຕ່ງໂຕປານນາງອັນນັ້ນ. ຮະ? ປານນາງກ້ວຍເນາະ. ມາຮອດລະ ຊິແຫຼະ ຖອນອອກມາ ຖອນອອກມາໄວ້ເນາະ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ອັນນັ້ນລະ. ມື້ນີ້ວັນທີເທົ່າໃດ? ມື້ນີ້ວັນທີ 17 ເມື່ອວານເລກອອກເດ້. ພໍດີອີກ 3 ມື້ວັນເກີດອໍໂຕ້ ຕ່າງເຮັດບຸນເຜື່ອເລີຍ. ເອີ. ໄປຊຳຊານະ ໄປເກັບທີ່ຫ້າງກະໄປເຮັດອັນນັ້ນ. ສະຫຼຸບມາກະຄືເພິ່ນເອົາທຳມະດາ 34 ລ້ານປາຍເນາະ ເພິ່ນເອົາແຕ່ 34 ລ້ານນຳ. ຍ້ອນສະທ້ອນໄປເຖິງຜູ້ຢູ່ທາງໄກ. ເອົາ ໄອລິບ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ ມາພົບກັບນ້ອງອູ້ລ້ານສອງເນາະ. ມີນາເຫັນອັນນະ ອໍໂຕ້ເປາະຢູ່ ໂຈມແຕ່ບ່າຢູ່ ອຸ້ມກະບໍ່ໄດ້ອຸ້ມ ຄິດວ່າມັນຂີ້. ມັນເປັນແບບຕົດ ตด คือบอกว่า ถ้าคุณจะตดอย่างนี้ ขี้ดีกว่าไหม? ມັນຂີ້ແລ້ວ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປໃສອູ້? ຮະ? ມື້ນີ້ຊິໄປໃສ? ໄປມອບເງິນ ໄປເຮັດບຸນ. ຖືວ່າຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ວັດເນາະ. ໄປອັນແຕ່ງຂັນຫ້າ ເຮັດບຸນເຜື່ອອັນແຕ່ລະຄົນກ່ອນ ເຮັດບຸນແທນເພິ່ນຫັ້ນນະ ວ່າເພິ່ນມອບເງິນຫັ້ນນະ ໃຫ້ຄູບາກ່ອນ ແລ້ວຄ່ອຍມອບເງິນເທື່ອວັດ ມອບເງິນເທື່ອສ້າງ ເອີຍ ມອບເງິນເທື່ອສ້າງ. ມາເບິ່ງ ເນາະ ອູ້. ຮະ? ເອົາເງິນມາເບິ່ງແມ້ ອ່ານຊື່ແມ້. ເອົາໄປອ່ານຢູ່ພຸ້ນບາດດຽວບໍ? ເຈົ້າກະມາຖ່າຍຂ້ອຍຢູ່ນີ້ ເຂົາກະຊິວ່າບໍ່ໄດ້ຢາກເບິ່ງ ອູ້ລອງຊານ. ເຂົາກະຊິວ່າອູ້ລອງຊານ ມີຫຍັງມາແຕ່ງໜ້ານີ້ ຊິວ່າ. ດຽວໄປເຈີກັນຢູ່ວັດເອົາ. ບໍ່ທາຈັກເທື່ອ ແປ້ງບໍ່ເຂົ້າໜ້າ ຊ່ວງມາທາແລ້ວເນາະ. ນີ້ມາຮອດວັດແລ້ວເດີ. ຫົວຄ່ຳກະແຕ່ງໂຕປານນາງອັນນັ້ນ. ຮະ? ປານນາງກ້ວຍເນາະ. ມາຮອດລະ ຊິແຫຼະ ຄັນແຕ່ງໂຕງາມກະວ່າເຮີ້ຍ. ອ້າວ ນາງກ້ວຍກະງາມຕົວະ. ນາງກ້ວຍຄືພາຂີ້ຮ້າຍຂ້ອຍຊື່. ໂອ້ ບໍ່ເຫັນວ່າເຂົາ ເອົ້າ ຜູ້ໃດວ່ານາງກ້ວຍງາມ? ເອົາ ນາງຕານີຜູ້ງາມກະງາມ. ເອີ ນາງຕານີຫັ້ນຄືຢູ່ໂຄສະນາ ນາງ ແກ້ກະງາມ ຄັນເປັນໂຕຮ້າຍກະ ເອີ. ນາງຕານີຄັນຄືຢູ່ໂຄສະນານີ້ ຂີ້ຮ້າຍຢູ່ ເຮັດອັນນະ ເຮັດທ້ອງເປັນຊັ້ນເປັນຊັ້ນ ແລ້ວເອົາຜູ້ຊາຍໄປເຮັດຫັ້ນ. ຮຽບຮ້ອຍລະ ຕອນນີ້ນີ້ກະໄດ້. ໂອ້ ຊິບໍ່ຄາບໍ່ໂລດ ໄອລິບນີ້ກະໄດ້ ເປັນຕາຄາແທ້. ຮຽບຮ້ອຍ ມັນຂົນເຄື່ອງນີ້ລະບັດນີ້. ເອີ ກຽມຊິຂົນເຄື່ອງນີ້ແລ້ວ. ດຽວໄປເບິ່ງນຳກັນ. ປາດໂທ ທາສີຮຽບຮ້ອຍແລ້ວຫວາ? ພິລຶກແທ້ຫວາ? ເວລາສ້າງມັນທຳຫຼິ້ນນັ້ນ ຕູ້ນັ້ນໄປບ້ານ. ເມື່ອວານນີ້ຍັງເຫັນອັນນັ້ນຢູ່ ເມື່ອວານຍັງທາສີຮອງພື້ນຢູ່. ປາດໂທ ຄູບາທາເອງ ຄູບາເກັບສີເອງ. ດຽວ ອັນນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ດຽວນ້ອງອູ້ໃຫ້ເບິ່ງເງິນເນາະ. ອັນນີ້ເປັນເງິນທີ່ຈຳນວນຢູ່ ນີ້ເດີ ນ້ອງອູ້ຂຽນລາຍລະອຽດມາຄົບໝົດລະເນາະ. ອັນນີ້ເປັນເງິນ ຄືເຮົາຊິບໍ່ໄດ້ເອົາຫັກຈັກບາດຈັກກີບເນາະ ບໍ່ໄດ້ເອົາເລີຍ. ມີອັນເດີ ມີອັນ ແຕ່ບາງເທື່ອເພິ່ນຝາກມາແລ້ວເພິ່ນບອກວ່າໃຫ້ເຮົາເທົ່າ ນີ້ ແມ່ນ ຄັນວ່າເພິ່ນໃຫ້ເຮົາ ເຮົາກະເອົາ. ອັນນີ້ຫັ້ນລະແມ່ນເພິ່ນຝາກມາຈາກຫຼາຍໆສັດທາ ຈາກຫຼາຍໆທ່ານເນາະ. ມັນເປັນຈຳນວນເງິນຢູ່ ດຽວນ້ອງອູ້ຂຽນມານີ້ ນີ້ ຈຳນວນ ເປັນເງິນຢູ່ ເພິ່ນ 26,946,000. ນ້ອງອູ້ແມ່ນອ່ານເອົານີ້ກ່ອນເນາະ. ນ້ອງອູ້ຊິອ່ານເດີ ເຜື່ອແບບ ເຢັນນີ້ເນາະ ອີ່ ນີ້ເນາະ ເອີ ມັນຈະຖ່າຍຮູບແລ້ວຈະເອົາຂຶ້ນເດ້. ເອົາຂຶ້ນນັ້ນ. ມາ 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 ຖ່າຍຮູບ. ນີ້ເດີ ອັນນີ້ເປັນລາຍຊື່ທີ່ເຮົາຂຽນໄວ້ເນາະ ອັນນີ້ທັງໝົດເລີຍ. ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າ ຄອມເມັນທາງຝັ່ງລາວເພິ່ນກະໜ້າຈະອ່ານໄດ້ ແຕ່ວ່າທາງຝັ່ງໄທເພິ່ນໜ້າຈະບໍ່ນັ້ນ. ສັດທາຊ່ວຍວັດບ້ານໂພນມ່ວງໃນການສ້າງກຸຕິໃຫ້ຄູບາເນາະ ທຸກຄົນເນາະ ກຸຕິເນາະ. ກະຄືຊິແມ່ນທີ່ບອກ ກຸຕິກັບອີ່ຫຍັງທີ່ບໍ່ຮູ້. ກຸຕິ ອັນນັ້ນອາຮາມ. ເອີ. ແລ້ວກະ ໜຶ່ງເນາະ ແມ່ນແມ່ຕູ້ປັດສີ ພານຸລາດ ຄອບຄົວນາງປະຈິດຕາ ພານຸລາດ ຄອບຄົວທ່ານປະດິດ ພານຸລາດ ຄອບຄົວທ່ານປະສິດ ພານຸລາດ ຈຳນວນ 6 ລ້ານກີບເນາະ. ສອງ ແມ່ນທ່ານປະສົງ ວັດທະນາວົງ ແລ້ວກະນາງວາສະໜາ ວັດທະນາວົງ ນາງວິມາລາ ວັດທະນາວົງ ທ້າວກິດສະໜາ ວັດທະນາວົງ 13 ລ້ານເນາະ. ແລ້ວກະເອື້ອຍດາວອນຈາກສະວີເດັນເນາະ ເອື້ອຍດາວອນ ວ່າ ດາວອນ ຈາກສະວີເດັນ 2,190,000 ກີບເນາະ 100 ຫຼຽນ ເປັນເງິນ 100 ຫຼຽນ 100 ຫຼຽນ. ເອື້ອຍສີລາວັນ ອຸບມາ 1,500 ບາດເນາະ ຖືກໄດ້ເງິນຢູ່ 1 ລ້ານ. ອັນນີ້ເພິ່ນຢູ່ຝັ່ງໄທ. ແມ່ນ 1,021,000 ກີບເນາະທຸກຄົນເນາະ 1,500 ບາດຫັ້ນນະ. 1,500 ເນາະ. ພໍ່ທອງດີ 100 ຫຼຽນເນາະ ອັນນີ້ຖືກ 2,155,000. ດຽວເພິ່ນຊິວ່າ ເອົ້າ ມັນຄືເລດບໍ່ຄືກັນ. ມື້ໃດເລດຂຶ້ນກໍໄດ້ຂຶ້ນທຸກຄົນ. ແມ່ນ. ມື້ໃດເລດລົງ ເຮົາເອົາຕາມເລດທີ່ເຮົາແລກມື້ນັ້ນ. ແມ່ນ. ບໍ່ໄດ້ວ່າອັນນ່າ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາອັນນ່າ ເອົ້າ ມັນຄືບໍ່ສ່ຳກັນ ບໍ່ແມ່ນເດ້ ເພາະວ່າ ແມ່ນ ມັນຂຶ້ນຕາມເລດໃນມື້ທີ່ເຮົາເອົາເງິນເນາະ. ແມ່ນ. ແລ້ວກະແມ່ເຈນນີ່ ຊານ ຈາກອັງກິດເນາະທຸກຄົນເນາະ ອັນເພິ່ນຝາກມາ 120 ຫຼຽນເນາະທຸກຄົນເນາະ ນ້ອງອູ້ແລກມື້ນັ້ນໄດ້ 2,580,000 ນະທຸກຄົນເນາະ 2,580,000 ແລະລວມຍອດທີ່ໄດ້ມາກໍຄື 26,946,000. ອັນນີ້ເປັນເງິນ 26,949,000 ເນາະທຸກຄົນເນາະ ຈະເປັນເງິນແບບນີ້ເລີຍ. 46 ຄືວ່າ 49? ເອີ 2,600,000 ເຮີ້ຍ 26,946,000. ເອີ ຂ້ອຍເວົ້າເທົ່າໃດມື້ກີ້? 26,946,000 ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ເປັນເງິນທີ່ເຮົາໄດ້ມາກະ ແຕ່ວ່າບໍ່ພໍເດີທຸກຄົນເດີ ເພາະວ່າງົບເພິ່ນຢູ່ທີ່ 31 ລ້ານ ງົບແທ້ໆນະ. ໂອ້ຍ ແຕ່ວ່າ ໜ້າຈະບານ ໜ້າຈະບານອີກ ເພາະວ່າເພິ່ນຍັງໃສ່ຫຼາຍໆອັນອີກ ແລ້ວເພາະວ່າຖ້າເຮັດແລ້ວມັນຕ້ອງໄດ້ໃສ່ເດ. ແລ້ວອູ້ກໍລົມກັບນາຍບ້ານ ນາຍບ້ານເພິ່ນວ່າບໍ່ເປັນຫຍັງ ໄດ້ມາສ່ຳນີ້ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ເພິ່ນຊິເອົາເງິນຈາກທີ່ເພິ່ນເກັບຈາກບ້ານ ແລ້ວກໍເງິນລວມບ້ານມາໃສ່ ເພິ່ນກໍວ່າຊິ ຕິດໄວ້ກ່ອນ. ເອີ ແຕ່ຄັນຖ້າວ່າຜູ້ໃດຍັງຢາກຮ່ວມສັດທານຳນ້ອງອູ້ກໍຍັງສົ່ງມາໄດ້ອີກເດີທຸກຄົນເດີ ແຕ່ວ່າ ແມ່ນ. ເງິນຫ່ວງນີ້ຫັ້ນ ນ້ອງອູ້ຊິເອົາໄປເຮັດອັນພິທີແບບຢາດນ້ຳ ອັນເດີ ເຮັດບຸນກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງຄ່ອຍຊິມອບໃຫ້ຊ່າງເດີທຸກຄົນເດີ. ນີ້ນ້ອງອູ້ໄດ້ເງິນມາກໍປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນເງິນນ້ອງອູ້ເກັບມາໄດ້ ເພິ່ນກໍໂອນເຂົ້າບັນຊີນ້ອງອູ້ ແຕ່ວ່າຮອດຍາມທີ່ແບບວ່າເອົາມາ ຄືນ້ອງອູ້ກໍຖອນອອກມາ ຖອນອອກມາໄວ້ເນາະ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ອັນນັ້ນລະ. ມື້ນີ້ວັນທີເທົ່າໃດ? ມື້ນີ້ວັນທີ 17 ເມື່ອວານເລກອອກເດ. ພໍດີອີກ 3 ມື້ວັນເກີດອໍໂຕ້ ຕ່າງເຮັດບຸນເຜື່ອເລີຍ. ເອີ ເຮັດບຸນ. ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈທຸກຄົນ ຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນນຳທຸກຄົນ. ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນທີ່ອັນຝາກເງິນມາ ທີ່ມາຮ່ວມເຮັດບຸນກັບວັດຂອງຫຼວງປູ່ ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີ. ທີ່ສຳຄັນເລີຍ ຢາກໃຫ້ອວຍພອນໃຫ້ທຸກຄົນມີສຸຂະພາບແຂງແຮງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ສຸຂະພາບແຂງແຮງລະອັນໃດກໍດີຕາມມາໝົດ. ສຸຂະພາບກໍດີ ໂອ້ ແມ່ນ ຈິດໃຈກະດີ ເບີກບານ ເງິນ ຄຳກະການເງິນກະໄຫຼເຂົ້າມາ ກະໄຫຼຄ່ອງ ອັນໃດກະທຸກຢ່າງກະ ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນເຮັດທຸລະກິດ ຫຼືວ່າຄ້າຂາຍ ຫຼືວ່າອັນໃດກະຢາກຂໍໃຫ້ປະສົບຜົນສຳເລັດເນາະ. ນ້ອງອູ້ກະຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ ທີ່ຍັງເຫັນວ່າຢາກຊ່ວຍວັດບ້ານເຮົາຫັ້ນນະ. ນ້ອງອູ້ກັບຕ້ວຍກະບໍ່ມີເງິນ ບໍ່ມີອັນໃດດອກ ມີຕັ້ງແຕ່ແຮງກາຍ ອັນໃດທີ່ຊ່ວຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໄປ ເຮົາກໍໄດ້ໄປຕິດຕາມຫຍັງນຳເພິ່ນນີ້ລະ ເຮົາກໍໃຊ້ແຮງກາຍແຮງໃຈມາຊ່ວຍ. ແມ່ກຸກກິກກໍມາລະ. ບໍ່ມີເຈ້ຍໂຕນັ້ນຫວາ ມີເຈ້ຍເດີ ແມັດມືດໆ ອັນນີ້ ນີ້ນະ ບໍ່ມີ ເອົາຂອງນາງເຄີຍຊະ ຊື້ເຮືອນພຸ້ນລະກໍຊິໄດ້ໄປເອົາ ເອີ ໄປເອົາ ຄ່າພັດສະດຸນີ້ຫວາ? ບໍ່ ຄ່າແມັດເທົ່າເດີ ປູນເທົ່າເດີ ເອີ ເຮົາກໍຮູ້ກັນລະເດເນາະ ເຮົາກໍຮູ້ລາຄາລະເດ ຊຸດ ກ່ອນນີ້ເທົ່າໃດຫວາ? ໄປເບິ່ງຄລິບຄືນກໍໄດ້ ບໍ່ ມັນຍັງຄ່າອັນ ຄ່າສີໜ້າເດ ຍັງບໍ່ໄດ້ໄລ່ຊະກໍ ມີແຕ່ຄ່າເພດານ ອັນນີ້ກໍເພິ່ນໄລ່ໝົດເລີຍ ເຫຼືອຄ່າແຜ່ນເຊີລ່າ ຄ່າອັນນີ້ ເງິນໄດ້ 26,946,000 ເງິນ ບໍ່ພໍ ບໍ່ພໍ ນັບເທົ່ານັ້ນນະ ຄື 31 ລ້ານ 31 ລ້ານ ຕອນ ເງິນບ້ານໃຊ້ພໍຢູ່ຕິ ເພາະວ່າມື້ນັ້ນຫັ້ນນະ ມື້ນັ້ນຫັ້ນໄດ້ເງິນເທົ່າໃດຫວາ? 21 22 ເນາະ ອູ້ເນາະ ຕອນເຮົາມາແລກໆ ແລ້ວກໍໄດ້ມາເພີ່ມ ພໍດີໄດ້ 26 ປາຍ ໄປ ເຮົາໄປເບິ່ງອັນ ບໍ່ປົດຕິ ຍັງເປື້ອນຢູ່ ກໍປົດເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດ ໄດ້ເກັບເອງເລີຍຫວາ? ເກັບເອງເລີຍເນາະ ສີໜ້າສັ່ນ ໃກ້ແລ້ວເດ້ບັດນີ້ເນາະ ທາສີແລ້ວກໍໄດ້ມາຢູ່ພີ້ແລ້ວເນາະ ຂອບໃຈແລ້ວ ອະນຸໂມທະນານຳ ໃນການສ້າງວັດສ້າງກຸຕິວິຫານ ໃຫ້ພະສົງອົງຂະເຈົ້າເພິ່ນໄດ້ເພິ່ງພາອາໄສເນາະ ກະຖືວ່າອະນຸໂມທະນານຳ ສັດທາຍາດໂຍມທີ່ຢູ່ທາງອອສເຕຣເລຍ ອາເມລິກາອີກ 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 ແລ້ວປະເທດໄທອີກ ຜູ້ຢູ່ທີ່ຈະເລີນ ຈະເລີນ ສະວີເດັນອີກ ອັງກິດອີກ ຫຼາຍປະເທດເດ້ ຢູ່ບ້ານນອກເນາະ ບ້ານນອກບ້ານນາ ສາທຸນະສັດ ກໍຂໍອະນຸໂມທະນານຳສັດທາຍາດໂຍມທ່ານທຸກໆຄົນຫັ້ນລະ ທີ່ສ້າງບຸນສ້າງບາລະມີຮ່ວມກັນ ຂໍອະນຸໂມທະນານຳເດີ. ໂດຍ ສາທຸ. ອັນນີ້ກໍເກັບສີ ເກັບສີແລ້ວກໍ ອັນນີ້ອັນ ທາສີລະ. ຄູບາທາເບິດອັນນີ້ນະ ອັນນີ້ຄູບາທາເບິດ. ອໍ ເຫຼັ້ມໆ ເອົາ ເພິ່ນມານັ້ນຊື່ ເພິ່ນມາເກັບສີຂອບຊື່. ໂອ້ ແມ່ແກ່ນ ອັນວ່ານັ້ນ ທາສີແລ້ວກໍເຮັດວຽກລອງບ້ານເນາະ ເອົາອະນາໄມເນາະ. ຢ່າລືມບອກ ອັນນີ້ເປັນນາຍບ້ານເດີ ຢູ່ບົນຫ້ອງ ນາຍບ້ານເປັນຜູ້ຍິງເດ້ ນາຍບ້ານ ຍ້ອນແສງທາງນີ້ ຍ້ອນແສງ. ຖືຫວກໄດ້ໃນບ້ານນີ້ ເວລາອອກເປັນງານ ແມ່ແກ່ນເປັນນາຍບ້ານ ເອົານາຍບ້ານມານຳ. ຊິໄດ້ເຮັດເພດານແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ມາມອບເງິນມອບອັນນັ້ນໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນນັ້ນແຫຼະເນາະ. ກໍບໍ່ພໍຊ້ຳດອກ ບໍ່ພໍຊ້ຳ ເອີ ບໍ່ພໍ. ແຕ່ກໍອາດຈະມີມາເລື້ອຍໆຢູ່ ເຮົາຄ່ອຍເກັບມາເອົາເນາະ. ຜູ້ໃດຢາກເຮັດບຸນກໍ ດຽວ ຫາທາງ ຜູ້ກັບໂຕຍໄດ້ເດີ ຜູ້ໃດຢາກກິນຢາກທານ ຢາກອັນນັ້ນ ມີນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈ ຢາກສ້າງສາກຸຕິຫຼັງໃໝ່ຂອງບ້ານໂພນມ່ວງເນາະ. ຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ ເຊີນຊວນເນາະ ມີບຸນປະ ເພນີອັນ ເຂົາເອີ້ນບຸນພະເວດເນາະ ບຸນພະເວດ ບຸນພະເວດນີ້ຊິມີທຸກໆປີເດີ ແຕ່ວ່າເຮັດບັ້ງໄຟພ້ອມ ເຮັດບັ້ງໄຟພ້ອມ. ເດືອນໃດແມ່ແກ່ນ? ເດືອນສາມ ເດືອນສີ່ ເດືອນສີ່ ເດືອນສີ່ເນາະ ເດືອນສີ່ ທຸກໆປີຊິເປັນເດືອນສີ່ ສີ່ລາວຕິ ເດືອນສີ່ລາວ. ເອີ ເດືອນສີ່ລາວ ສະແດງວ່າເດືອນສາມສາກົນ. ຄັນຖ້າວ່າຜູ້ໃດແບບວ່າ ຢາກມາເຮັດບຸນແດ່ ຫຼືວ່າຢາກມາອັນ ມາຫຼິ້ນບຸນແດ່ຊີ້ນະ ມາຫຼິ້ນໄດ້ເດີ ຊິມີທຸກໆປີເລີຍດຽວນີ້ນະ. ແຕ່ກ່ອນນີ້ອາດຈະປະໄປຈັກປີ ແມ່ແກ່ນບໍ່ໄດ້ຈັດຫັ້ນນະ? ປະໄປສອງສາມປີນີ້ແຫຼະ ຍ້ອນໂຄວິດ. ເອີເນາະ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດ. ຫຼັງຈາກດຽວນີ້ກໍຊິມີບຸນທຸກໆປີລະ ຄັນຖ້າຜູ້ໃດຢາກມາຫຼິ້ນບ້ານໂພນມ່ວງ ຫຼືວ່າຢາກມາຫຼິ້ນບຸນເມືອງລ້ອງຊານນະ ມາຫຼິ້ນຊ່ວງບຸນນີ້ກໍໄດ້. ເພິ່ນກໍຊິຈັດງານຢູ່ວັດນີ້ແຫຼະ. ປີນີ້ຄັນຖ້າ ກຸຕິເຮົາແລ້ວ ກໍຊິໄດ້ສະເຫຼີມສະຫຼອງກຸຕິໃໝ່. ໂອ້ ແມ່ນບໍ່? ມີການສະເຫຼີມສະຫຼອງຢູ່ຫວາ? ສະເຫຼີມສະຫຼອງແທ້ ມີກຸຕິໃໝ່ ແລ້ວກໍສະເຫຼີມສະຫຼອງແຫຼະ. ທີ່ຈິງນີ້ສ້າງວັດນີ້ສ້າງດົນແລ້ວກໍເນາະ ຈັກປີແລ້ວແມ່ແກ່ນເລີ່ມສ້າງ? ຫ້ວຍ ແຕ່ເຈັດ ກຸຕິນີ້ກໍສ້າງດົນເລີຍເນາະ. ເອີ ສ້າງເສົາມັນດົນແລ້ວກໍເນາະ ກຸຕິນີ້ຫວາ? ເອີ ແມ່ນ ຮູ້ສຶກວ່າຢູ່ນີ້ດົນແລ້ວກໍ ກຸຕິນີ້ ໄດ້ໜຶ່ງປີ ກໍບໍ່ໄດ້ດົນປານໃດ ປະມານອັນນັ້ນຢູ່ ປະມານສອງສາມປີຢູ່ ປີ 2023. ໂອ້ 2023 ກັບ 2024 25 ສອງສາມ ປະມານ 2 ປີປາຍ 2 ປີປາຍ ປະມານນັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ກ່ອນຫັ້ນງົບປະມານເຮົາບໍ່ມີເນາະ ຄູບາເຮັດສ້າງອາຮາມກ່ອນເດ້ ຄູບາເພິ່ນຕິດກະໂລ້ເອງໝົດເລີຍ. ຕອນນັ້ນງົບບໍ່ມີ ຄູບາກໍໄດ້ອອກແຮງງານເອງ. ແຕ່ວ່າໂຊກດີວ່າ ຄູບາ ໂຊກດີ ຄູບາກະດຸກະໝັ່ນແດ່ເນາະ ເພິ່ນກໍມີຈິດໃຈສັດທາສ້າງ ສວຍ ກະໂລ້ນີ້ແມ່ນແຕ່ຄູບາປູເອງໝົດເລີຍນີ້ນະ. ແມ່ນ ພື້ນນີ້ຄູບາເຮັດເອງເບິດເດ້ນີ້ທຸກຄົນ. ນີ້ຄູບາເອງ. ນີ້ເຊື່ອນີ້ ຄູບາເຮັດເອງເໝິດ. ວິສະວະກອນຈາກຢູທູບ. ຄູບາເປັນວິຊາການເໝິດ ພື້ນນີ້ ກະໂລ້ນີ້ເນາະ. ແມ່ນແລ້ວ ອັນນີ້ຕ້ອງໄດ້ຂູດອອກແລ້ວນີ້. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ຍັງບໍ່ທັນສຳເລັດປານໃດເດ້ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອະນາໄມ ຄືຊິບໍ່ງາມປານໃດເນາະ. ແມ່ນ ບາດແລ້ວອະນາໄມດີໆກໍອອກຫັ້ນແຫຼະ ມັນຕ້ອງໄດ້ເຊັດ ຕ້ອງໄດ້ຖູ ຕ້ອງໄດ້ຄ່ອຍໆປັດເທື່ອລະອັນ ເທື່ອລະອັນ. ເອົານ້ຳລົງແລ້ວລ້າງດີໆ ແລ້ວຈັ່ງຮູ້ວ່າບ່ອນໃດແມ່ນບ່ອນນັ້ນ. ແປັບໜຶ່ງ ເບິ່ງທາງໃນ. ເອົ້າ ຄືເຫຼືອຄົນດຽວ? ໂອ້ ມາເລີຍ. ຮະ? ຕອນນີ້ກິນອີ່ມແລ້ວ ຂ້ອຍມາແລ້ວນີ້ນະ. ເອີ ໄດ້ມາ ຂ້ອຍມາຢູ່ວະ. ຮະ? ຂ້ອຍກິນອີ່ມແລ້ວ ຂ້ອຍມາແລ້ວນີ້. ຂ້ອຍຢາກແລ້ວ ຂ້ອຍມາແລ້ວເນາະ. ຄືວ່າເຫຼືອບໍ່ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວ ເຫຼືອໄດ້ຄົນດຽວບາດນີ້. ແຕ່ຖ້າຕົວໜ້ອຍສີ່ມາ ເວລາເຮົາຈະໄປແລ້ວນີ້. ສີ່ໃຫ້ມັນເກັບເອົາຊະ. ເອີ ເກັບເອົາ ຄ່ອຍເຮັດໄປເອົາ. ເອົາໄດ້ແລ້ວບໍ່? ອີກຮອບໜ້າມື້ອື່ນທີ່ວ່າພັກກິນນ້ຳວ່າ ເຂົາເມົາເລີຍ. ກັບຈັກໂມງຄືນນີ້? ເຮີ້ຍ ເຈົ້າເຂົາກໍບອກເມຍແລ້ວວ່າຈະຂຶ້ນມານອນ ເພິ່ນເມື່ອຍ ເພິ່ນເຮັດວຽກສຸດຂາ. ແມ່ນແລ້ວ ເຮັດວຽກກໍເມື່ອຍແລ້ວເນາະ. ວຽກໄປກິນແລ້ວເດີ. ຂ້ອຍກໍຢາກຫຼັບ ຢາກຫຼັບ ຕື່ນບໍ່ຄ່ອຍສວຍມື້ນີ້. ສ່ວນເຮົາກິນມັນກໍບໍ່ກິນເນາະ ແມ່ນພວກແກ້ວ. ໄປຕົວະ ຊຳຊານະ ຊິເກັບນີ້ຫາມັນກະໄປເຮັດອັນນັ້ນ. ເຮັດນີ້ຫຍັງ ເຮັດທີ່ທ່າ ມອບເງິນແລ້ວຢາກຢາດນ້ຳເພິ່ນຫັ້ນນະ ມອບເງິນ ໂຕຊິໂກະ ອອກເງິນຢູ່. ອຸ້ຍ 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 ໂຕຊິໂກະນີ້ ມັນບໍ່ຮູ້ທາງອອກ ແມ່ນກ່ຽວເລີຍ ອອກໄປເດ້ ເອີ ອອກໄປລະ. ໄປ ເຮົາໄປເຮັດອັນນັ້ນລະກະ ນັ້ນລະກະໄດ້ເອົາເງິນໃຫ້ລາວເກາະ. ໂອເຄ ໄປ. ເວລາຊິວ ດຽວມາເນາະ. ລາວເກັບຜ້າ. ເຂົາເດີນເຂົ້າໜ້າ ຮຸບໄປຮຸບມາ ຮຸບໄປຮຸບມາ. ທຳມະດາກະສອງຮອບ ແຕ່ຄັນເຮົາທາໜາຮອບດຽວກະໄດ້. ເອົາ ເຂົາບໍ່ແມ່ນເດ້ ເຂົາກະທາສອງຮອບຢູ່ ແຕ່ວ່າເຂົາຖູຫຼາຍຢູ່. 360,000 ກະຄືກັນ ກະຖືກ 2,100,000 ຄືກັນ ໂຕນີ້ນະ ໂຕທຳອິດນີ້ບິນ ໂຕທຳອິດເດີ ມື້ນີ້ຊື້ສອງເທື່ອ ເທື່ອໜຶ່ງເອົາມາລອງເບິ່ງຊື່ໆ ນີ້ ອັນນີ້ບິນມັນບໍ່ຄືກັນເດ້ ເມື່ອກີ້ມີແຕ່ໄມ້ເຊລາ ອັນນີ້ກະໄມ້ເຊລາ ອັນນີ້ກະຫົກມັດຄືກັນ ນີ້ ກະ 2,100,000 ຄືກັນນີ້ນະ ເທົ່ານີ້ແຫຼະໄມ້ເຊລາ ແລ້ວກະເຫຼັກນີ້ ອັນ 5 ເຊັນນີ້ 170,000 ມີແຕ່ເທົ່ານີ້ ສິ່ງທີ່ບວກໃສ່ເດີ ອັນນີ້ນະ ເປັນເຫຼັກ ມີແຕ່ບວກໂຕນີ້ ແລ້ວມາຫັກໂຕນີ້ອອກ ດຽວບວກໃຫ້ເດີ ອັນນີ້ເຮົາບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ ໃຫ້ບວກໂຕນີ້ ຄັນບວກໂຕນີ້ໝົດກະສ່ຳກັບຫັກໂຕນີ້ໝົດຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນວ່າ ບໍ່ ບວກກ່ອນ ເອົາອັນນີ້ ບໍ່ໄດ້ໃສ່. ບວກມັນກ່ອນ ແມ່. ບວກໂຕນີ້ເຮົາຊິລົບອອກໃຫ້ ໄມ້ເຊລາ ໄມ້ອັດນີ້ຊິລົບອອກໃຫ້ ເພາະວ່າໄມ້ອັດມັນຖືກເດ້ ໄມ້ອັດນີ້ນະ ແຜ່ນໜຶ່ງມີແຕ່ 90,000 ໜຶ່ງເດ້. ຄັນວ່າຊິເອົາແຜ່ນໄມ້ອັດໃສ່ ລະແມ່ນເອົາໄມ້ຫວາ? ແມ່ນ. ທຳອິດນະ. ເອີ ເປັນເອົາເຊລາເຮົານີ້ໃສ່ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ໄດ້ໝົດຫຼາຍ ເຊລາມັນມີແຕ່ຕ່ຳ 10 ເຊັນໜຶ່ງ. ລອງບວກລອງຄູນເບິ່ງ. ເອີ ມັນຕ້ອງຄູນແບບນີ້ ອັນນີ້ເຮົາບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນ ບໍ່ໄດ້ໄລ່ພອກໄລ່ເພີ່ມເດີ ນີ້ ໃໝ່ໆ 4,300,000. ນີ້ 4,300,000 ແລ້ວມາລົບ 630,000 ນີ້ອອກ ເອີ ແລ້ວກະເຫຼືອເທົ່ານັ້ນ ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ລົບໃຫ້ຊື່ໆ ນີ້ນະ ລົບໄມ້ອັດນີ້ອອກຊື່ໆ. ສະຫຼຸບມາກະຄືເພິ່ນເອົາ ທຳມະດາ 34 ລ້ານປາຍເນາະ ເພິ່ນເອົາແຕ່ 34 ລ້ານນຳ ສະຫຼຸບຕອນນີ້ຊະ ຄິດບໍ່ຄັນດົນ. ລວມທັງໝົດເນາະ. ເດ້. ປາຍມັນບໍ່ຕ້ອງຈົດໃສ່ດອກ ໝົດເພດານ. ຈົດແລ້ວໄປຊື້ເບຍໄວ້ກິນ. 4 ລ້ານ. ໂອ້ຍ. ມັນຈ່າຍເທົ່າໃດ? ຈ່າຍ 26. ສີຫຍັງຫັ້ນນະ ສີແບບເກົ່ານີ້ຫວາ? ໂອ້ ເພດານ. ເງິນອັນນັ້ນບໍ່ມີຈັກໜ້ອຍ. ໂອ ຊິໄດ້ໃສ່ເພີ່ມອີກຫວາ? ເງິນຫຍັງເດ້? 8 ລ້ານເດ້. ຕິດໜີ້ຊ່າງ 8 ລ້ານ. ເອົ້າ ເຮັດອັນນັ້ນທັງໝົດເທົ່າໃດ ເທົ່າໃດ? ໂອ້ ເຫຼືອເທົ່າໃດບາດນີ້? 900,000 46 46,000. ຕ້ອງໄດ້ໃສ່ຂອງນີ້ 7 ລ້ານປາຍບາດນີ້ນະ. 34 ລົບ ໄດ້ອັນນັ້ນນະ. ລົບ 26,940,000 ຍັງ 7,054,000. ຍັງເຫຼືອຈຳນວນເງິນເທົ່ານີ້. ທີ່ຍັງຄ້າງບໍ່ພໍ ເອົາໃຈເຂົາເກັບເງິນເປັນ ຍັງບໍ່ພໍ ຍັງເປັນໜີ້ ຍັງເປັນ ຍັງເປັນໜີ້ນາຍຊ່າງ 7 ລ້ານປາຍເນາະ 7,054,000 ເປັນໜີ້ຊ່າງ ໂອ້ໂຫ ຄ່າຊ່າງ ຫາເງິນມາໃຊ້ເຂົາບາດນີ້ ບໍ່ຢູ່ໄກດອກ ຢູ່ໃກ້ເນາະ ນີ້ກະບໍ່ຢູ່ໄກດອກ ຢູ່ໃກ້ໆນີ້ລະ ໄປໃຊ້ກັນໄປ ໃກ້ບໍ່ໃກ້ກະຕິດກັນຫັ້ນລະ ແມ່ນບໍ່ລະ ກະຕິດກັບວັດຢູ່ເຮືອນກະໄດ້ ຊິເອົາໃກ້ສ່ຳໃດ. ອ້າວ ຜູ້ໃດມີ ຜູ້ໃດຢາກຕໍ່ຍອດເນາະ ແມ່ນ ໃຜໃສ່ສັດທາ ຢາກຮ່ວມທຳບຸນວັດໂພນມ່ວງ ກະມາຕໍ່ຍອດໄດ້ເດີ. ຫຼັງໃໝ່ເນາະ ເພດານຍັງຢູ່ 7 ລ້ານ 7,054,000 ເປັນໜີ້ຊ່າງ ເປັນໜີ້ຊ່າງ ເພາະວ່າເຮົາຈ່າຍໄປ 26,946,000 ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ທັນສຳເລັດເນາະ ຍັງປະຕູ ປະຕູໂຄງ ອັນປະຕູເຫຼັກ ປະຕູນີ້ກໍເຮັດແຕ່ປະຕູ ເພາະນີ້ມັນຊິບໍ່ໄດ້ລັອກໄດ້ແລັກກັນເລີຍ ວ່າຊິທາງໃນ ລັອກຢູ່ໄດ້ແລ້ວ ແບບວ່າເຮັດຫ້ອງເຮັດຫຍັງທາງໃນ ບໍ່ ບໍ່ເຮັດເລີຍ ເຮັດແຕ່ປະຕູກັບລະບຽງນະ ເອີ ປະຕູກັບລະບຽງ ລະບຽງນີ້ມັນຊິຂາດລູກຕິ່ງ ຄັນວ່າ ເອີ ບຸນເຈັດເປັນ 10 ລ້ານ ກໍ່ສ້າງ ມັນຊິອອກມາເອົາ ຄັນນີ້ກໍຊິໄວ້ນີ້ລະ ໄວ້ຄູບາອາຈານເພິ່ນໃຊ້ ນີ້ລະ ທາງນີ້ເຮົານີ້ກໍໄດ້ ມັນກໍຍາວ ມັນຊິເອົາທາງໃນຫັ້ນນະ ທາງເຕ້ຍຫັ້ນນະ ເຮົາຢາກໄດ້ທາງເຕ້ຍອັນນັ້ນ ທາເນາະ ທາສີນີ້ ເຂົາກຸມາດນີ້ ທາສີອັນນີ້ກໍແມ່ນເຈັບຫົວ ທາງນອກເລີຍໄດ້ທາອີກ ອັນນີ້ກໍໄດ້ທາລຽບໆ ອັນງານຢູ່ທີ່ເຂົາຕາກຳມະການຢູ່ທີ່ເປັນຈັ່ງໃດ ເບິ່ງໃຫ້ມັນລະອຽດເດ້ ຄັນເຂົາເຮັດແລ້ວ ແລ້ວເຂົາໜີ ແລ້ວເຂົາບໍ່ໄດ້ມາເຮັດໃຫ້ອີກເດ້ ມາກໍຕ້ອງໄດ້ເຮັດປະຕູເຫຼັກຢູ່ແລ້ວບັດ ທີ່ວ່າມາກໍໄດ້ເຮັດປະຕູເຫຼັກເຮັດ ເອີ ກໍເບິ່ງມີແຕ່ເຮັດໂຕນີ້ໃຫ້ມັນນັ້ນໜາໆຫັ້ນແຫຼະ ມັນຍັງຢາກບາງຢູ່ ກໍຍັງວ່າ ເພາະວ່າເບິ່ງມັນຍັງເຫັນບ່ອນໂປ້ບ່ອນຫຍັງຢູ່ ມັນວ່າຊິ ມັນບາງ ເອີ ມັນບາງ ເວົ້າກັນຢູ່ວ່າມັນບາງ ມີແຕ່ເຮັດອັນນີ້ໃຫ້ມັນໜາ ຄືໄອ້ລິບເຮັດຫຍັງກໍ ນັ້ນຈະໄດ້ຕົວະ ເອົາໂຕໃດ ໃຜຊິມາແຂ້ວຢູ່ນີ້ ຕ້ອງເອົາແບບດຽວນີ້ ໂອ້ ຄັກ ມັນກໍເອົາພູຈ້ວງນີ້ເດ້ ພູເປັນງາແນວນີ້ເດ້ ບໍ່ເຂົ້າໃຈເວີຍ ພູເປັນງາອອກແນວນີ້ນະ ເພາະວ່າພູຈ້ວງແຊບວ່າຊັ້ນເດ ແຕ່ເຮົາບໍ່ເຖິງ ເຮົາກໍເອົາພູລາມຄັງນີ້ລະ ເອົາໂຕນີ້ຕິ ເອີ ແນວນັ້ນແຫຼະ ຕອນເກັບໄປໃຫ້ແມ່ຍ່າ ເກັບແຕ່ໃບອ່ອນໆ ໂອ້ຍ ມີແຕ່ພູຂີ້ໄກ່ລະວ່າ ເອີ ເຂົາຮ້ອງພູຂີ້ໄກ່ແຫຼະ ພູລາມຄັງນີ້ ເອົານີ້ຕິ ອອກມາເອົານີ້ຕິ ບໍ່ ເຮົາລະເກັບແຕ່ໃບອ່ອນໆເນາະ ຄິດວ່າອັນນ່າ ເກັບຄືອັນນ່າ ຜັກອີເລີດນີ້ນະ ລາວບໍ່ເອົາຈັກອັນເລີຍ ເອົາຖິ້ມເບິດ ລາວໄປເກັບເອົາເອງ ໂຕຢາ ໂຕຢາ ໂອ້ຍ ມີແຕ່ພູຂີ້ໄກ່ ເກັບມາຫຍັງເນາະນີ້ລາວວ່າ ໂອ້ຍ ລາວບໍ່ເຄີຍ ງາມ ໂອ້ ມີບັງຄະລາມ ບໍ່ ບໍ່ ໂອ້ ເຫັນເນາະ ບັງຄະລາມ ໂອ້ ບັງຄະລາມເທວະດາ ມີບັງຄະລາມຫຼາຍ ມີເດ້ ມີແຕ່ອັນນ່າ ເອົາເງິນວາງນີ້ ແລ້ວກໍໄວ້ ແລ້ວກໍເຮົາຈຶ່ງໄປມອບໃຫ້ຊ່າງເນາະ ອັນນີ້ທັງໝົດເລີຍ ດຽວເອົາອັນນີ້ໃຫ້ເພິ່ນນຳພ້ອມ ໂອ້ ຂອງເຂົາເຈົ້າອັນນີ້ເນາະ ເຈ້ຍຄືກັນ ເອົາໄປເພິ່ນ ເພິ່ນຊິຮູ້ ມາເພີ່ມ ມີສັດທາມາເພີ່ມ ຄັນມີສັດທາມາເພີ່ມກະຄືຊິດີເນາະ ທາງກຸກກິກໄດ້ເອົາກຸກກິກມາຫຼາຍເດຕົວະ ມື້ແລງຊິພາກຸກກິກມາຊອກເງິນໃຊ້ໜີ້ກ່ອນ ກຸກກິກກໍເປັນໄຂ້ແຮງນະ ກຸກກິກກໍ ຕິດກັນຫວາ ຕິດໄຂ້ ແຕ່ວ່າໄດ້ຄຸມໄປໂຮງຮຽນ ຈັກຮຽນເພີ່ມ ຈັກຮຽນເປັນໄຂ້ ຊື້ຢາຊາມໃຫ້ໝໍ ວ່າຊິຊື້ປ່ຽນມັນ ຄັນບໍ່ໄປສັກຢາລະຄື ໄປ ນຳບັກຫຼາຍໆພຸ້ນນະ ໂອ້ ນັ່ງຍາກໄປນີ້ ຕະໝາດຊະ ໂອເຄ. ໂອ້ ຖ່າຍຮູບປານໜຶ່ງດູ ໂອ້ ຖ່າຍຮູບບໍ່ ມາຖ່າຍຮູບປານໜຶ່ງດູ ຖ່າຍຮູບກ່ອນເນາະ ເອົາເບື້ອງນັ້ນຂຶ້ນໄປ ໃບ 5,000 ເອົາລົງ ເອີ ເອົາ ຖ່າຍຮູບ ຖ່າຍຮູບ ປິ່ນເບື້ອງເຈ້ຍໄປທາງນີ້ ເອີ ເອົາ ໂອເຄ ໜຶ່ງ ສອງ ເອີ ໂອເຄ. ອັນຊິໂພສລົງ ອັນນີ້ຢາກຖ່າຍໄວ້ແລ້ວຫວາ ຖ່າຍແຕ່ຈານ ຖ່າຍແລ້ວ ຖ່າຍແຕ່ຈານເງິນນັ້ນໄດ້ໄໝ ອ່າ ຖ່າຍຈານເງິນເດ້ ແມ່ນບໍ່ ມັນຈັ່ງຊິໄດ້ລົງເຟສ ເອົາເບິ່ງ ເອົາເບິ່ງຫາລິບຊັ້ນ ເອົາໄປຫາລິບ. ຄຳນີ້ບໍ່ຮູ້ເລື່ອງ. ໂອເຄ. ວຸດຕາປະຈາຍິໂນ ຈັດຕາໂລ ທຳມາ ວັດທັນຕິ ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ ອາຍານາມເດີ ອາຍັນຈະໂຂ ທັກຂິນາທິນນາ ສັງຄະມິສຸ ປະຕິທິຕາ ທິກາລະທານິ ພະຍັດສະ ຕັນນະໂສ ອຸປະຄະປະຕິ ໂສ ຍະທິທຳໂມ ຈະ ອາຍັນນິທັດສິໂຕ ເປຕານະປູຊາ ຈັກກະຕາ ໂອລາລາພະນັນຈະ ພິກຂຸ ນາມານຸປະທິນນັງ ຕຸມເມຫິ ປຸນຍັງ ປະສຸດທັງ ອານາປະກັນຕິ ສາທຸ ສາທຸ ສາທຸ. ຂອບໃຈເດີທີ່ວິ່ງເຕັ້ນຊ່ອຍ. ຖ້າບໍ່ມີຢູ່ອອກໄປຊິຄືຊິບໍ່ໄດ້ເວລາ. ດຽວອັນນັ້ນ ມັກຊິມີມາເລື້ອຍໆ ເພິ່ນອາດຈະຊ້າເດ້. ສ້າງວັດ ສ້າງ ວັດ ໃສ່ຊ່ອຍໃຫ້ມັນຈົບໄດ້ເວລາ. ເຫັນບໍ່? ຄູບາສ້າງວັດງາມແລ້ວກໍຕ້ອງໄປຊິເດີ. ໃສ່ຊ່ອຍໃຫ້ມັນຈົບໄດ້ເວລາ. ຈັກໜ້ອຍໃດ ຍາພໍ່ສຸບິນພັດເອົາຍົກໄປໄວ້ຄອນວັດເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເດ້. ອັນນັ້ນ ດຽວກະຊິມີຄ່ອຍໆມາເລື້ອຍໆ ອາດຈະຊ້າແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ອາດຈະບໍ່ໄດ້ໄວຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າກະຊິມີມາເລື້ອຍໆຢູ່ດອກ. ບໍ່ມີບັນຫາ ແນວວັດກະໃຈເຢັນຢູ່ແລ້ວ. ໂອ້ ລໍວັດ ແຕ່ວ່າຖ້າໄດ້ປີເດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າມາຢູ່ບ້ານພຸດມ່ວງນີ້ ຄິດວ່າຮອດເທົ່າໃດ? 50 ປາຍແລ້ວເນາະ. ກະຍັງບໍ່ໄດ້ເດ້ ແຕ່ໄດ້ອັນ ຢູ່ປີ 2020 ນີ້ເນາະ ກ້າວໜ້າເນາະ. ໄປ ເກັບໄປໃຫ້ລິບຕໍ່. ສ້າງເຂົາ ເປັນໜີ້ສ້າງຢູ່. ອັນນີ້ມີເງິນເພິ່ນເອົາມາ 7 ລ້ານ ຍັງ 7 ລ້ານ. ບໍ່ເປັນຫຍັງ ສ້າງກະຕ້ອງໃຈໃຫຍ່ ສ້າງກະໃຈໃຫຍ່ຢູ່. ເພິ່ນກະວ່າບໍ່ເປັນຫຍັງ ເພິ່ນກະ ອັນນີ້ກະລາຍຊື່ ຖ່າຍຮູບໄວ້ເອົາລົງເຟສກ່ອນ. ໄປ ໄປ ຖ່າຍເຮີເດ້ ຖ່າຍແລ້ວນະ. ມາສົ່ງໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງ. ເອົາ ໄອ້ລິບ ບາດນີ້ ຊິເປັນຫຍັງ? ແກ້ ຊິເປັນຫຍັງ? ໂຊຫຸ່ນເນາະ ໂຊຊິກແພັກເນາະ. ຍັງມີຊິກແພັກ ໃກ້ກັນນະ ບໍ່ໄດ້ກິນເບຍ FC ເຮັດໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍເລີຍ ເຫັນບໍ່? ຂ້າງໃນ ຂ້າງໃນ ບາດນີ້ມີແຕ່ ເອີ້ນເຂົາແລ້ວເອີ້ນມາ ມີແຕ່ໃສ່ດີ. ເອົາແມ ໄອ້ລິບ ເງິນນະ. ບໍ່ແລ້ວ ເຈົ້າກະມາຈັບເອົາລະເນາະ. ກະເປັນພິທີລະເນາະ ເພິ່ນຊິໄປ ເອົ້າ ມອບໃຫ້ ຕົວເອງລະເນາະ. ໂອເຄ ໂອເຄ ເປັນໃດກະຝາກຕິດຕາມເນາະ. ກຳໄລອົດເອົາ ກຳໄລຍັງບໍ່ໄດ້ ກຳໄລນະ. ໂຕນອກມັນຫົວລິບໂຕນອກ ໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າທຸກຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ນີ້ກະໃກ້ຊິສຳເລັດແລ້ວເນາະ. ໄດ້ ເພິ່ນກະກຳລັງເກັບສີເພີ່ມອັນນີ້. ອັນນ່າ ຕາງໜ້າຄູບານີ້ກະຕາງໜ້າແນວໂຮມເນາະ. ແລະທັງດຽວນີ້ການຈັດຕັ້ງ ຫຼືວ່າພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານເພິ່ນນະ ຂາດເຂີນເລື່ອງປະຕູໂຕນີ້ແຫຼະເນາະ. ປະຕູໃຫຍ່ໂຕນີ້ເພິ່ນຊິເຮັດອັນນ່າ ເປັນເຫຼັກເລີຍວ່າຊະໄປ. ດຽວເຂົ້າມາມັນຈັ່ງຜ່ານເລີຍວ່າຊະເນາະ. ຈັ່ງຜ່ານ ເວລາບໍ່ຢູ່ ເວລາບໍ່ຢູ່ເຮົາກະໃສ່ກະຈົງ ກັນຂະໂມຍ. ອັນນີ້ອັນໜຶ່ງເນາະ. ອັນໜຶ່ງ ອັນທີສອງນີ້ກະຫ້າງໂຕນີ້ແຫຼະ ລະບຽງ. ລະບຽງນີ້ສອງລະບຽງເນາະ. ໂດຍ ສອງລະບຽງກັບອັນນ່າ ເທກັນເປື້ອນນີ້ແມ່ນວ່າຈົບເລີຍບາດນີ້ນະ. ແລ້ວແລ້ວບາດນີ້ນະ ບໍ່ມີອັນໃດຄ້າງຄາເນາະ. ເຫຼືອຊ່ຳນີ້ເນາະ. ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ຄ້າງຄາແຕ່ຫຍັງ? ຝາກ FC ຊ່ວຍຜູ້ລະ 50 ຂ້າພະເຈົ້າຊິເປັນສັດທາແຕ້ມຮູບທາງໜ້ານັ້ນ ແລະຕູ້ນີ້ກະຊິເປັນສັດທາແຕ້ມທາງຂ້າງໜ້າ. ຊ່ວຍກັນຄົນລະໄມ້ຄົນລະມືເນາະ. ມີແຕ່ວ່າຝາກ FC ເດີ FC ໃຈບຸນເນາະ. ສ້າງໂຕນີ້ແຫຼະ ປະຕູໂຕນີ້ແຫຼະ ກັບຫ້າງ ແລ້ວກະເທກັນເປື້ອນນີ້ເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າງົບເທົ່າໃດ. ເລື່ອງງົບອັນນ່າ ເທກັນເປື້ອນນີ້ ຄິດໄວ້ວ່າ 5 ລ້ານຄືຊິພໍ. ແຕ່ວ່າຫາກັນເປື້ອນນີ້ຫວາ ບໍ່ ຄືຊິພໍຢູ່ດອກ ເພາະວ່າຂີ້ຫີນຂີ້ຊາຍເຮົາກະມີຢູ່ຕິ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ຂີ້ຫີນຂີ້ຊາຍຫຼາຍ. ບາດນີ້ສະເພາະໂຕນີ້ນະ ໄລ່ວ່າ 15 ລ້ານ ໃຊ້ໄປໂຕນີ້ ປະມານ. ສະເພາະໂຕນີ້ນະ ອັນນີ້ປະມານເຮັດນະ. ລາຍລະອຽດຕົວຈິງຄື ຖ້າມີສັດທາ ເຮົາກະຊິໃຫ້ຊ່າງມາເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ຊ່າງມາເບິ່ງວ່າມັນຖືກເທົ່າໃດເທົ່າໃດ ແລ້ວເຮົາກະຊິຮັບເງິນ ຈາກ ໂຕນີ້ກະແມ່ນເບິດ ໄລ່ເບິດ 15 ລ້ານ ໄລ່ 15 ລ້ານ. ອັນນີ້ກະໄວ້ ກະໄວ້ຊື່ໆ ຄາດຄະເນຊື່ໆ. ອາດຈະບວກຫຼືລົບ ແຕ່ວ່າສ່ວນຫຼາຍໜ້າຈະບວກຫຼາຍກວ່າ. ຄາດວ່າສະໝັ້ນເນາະ. ຖ້າວ່າມີສັດທາມາຕົວຈິງ ເຮົາກະໃຫ້ຊ່າງເຂົ້າມາໄລ່ເບິ່ງເລີຍ. ໂດຍ ໂດຍ ເນາະ ເອົາ ກະມີແຕ່ສັດທາທັງ USA ທັງປະເທດໄທເຮົາພຸ້ນແຫຼະ ຊ່ວຍ ແລ້ວກະທັງປະເທດຢູ່ທາງເຮົາ. ຕ່າງປະເທດຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ໃຜມີຫຍັງກໍຊ່ວຍເຫຼືອກັນ ຜູ້ລະເລັກຜູ້ລະນ້ອຍກໍບໍ່ວ່າກັນເນາະ ອັນນີ້ ອັນນີ້ຍັງ ເປັນ ກໍເປັນ ຖືວ່າເປັນບຸນ ຍັງເປັນໜີ້ຢູ່ ຍັງເປັນໜີ້ສ້າງ ຍັງເປັນໜີ້ 7 ລ້ານ ໄປເຈີກັນຄລິບໜ້າເນາະ ໄປ ຖ່າຍຄລິບ ຖ່າຍຄລິບ ໂອເຄລະ ໂອ້ ຂ້າງໜ້າແລ້ວ ທາສີນີ້ເນາະ ງາມແລ້ວ ສີນີ້ນະ ງາມແລ້ວ ສີນີ້ນະ ອັນນີ້ເອົາມາ